Iyan we mu sardine. Ọmisa we pa ọrẹ. Asakpa ni yan ka. Ka na. Gbe. Me gbe re. Ororo gbe ka. Kuku bi ẹni ọkpọ eti. Okpan, ọ yen Okpan r'akpọ. Ladies and gentlemen, wo ro me on a junior Okparibo, junior doctor. Yeah. Ọ da mrẹ Okpan. Okpan yen wa mrẹ na. Oh, yeah. Ka bọ kọ bi ọvo Okparibo. Yeah. Wo we na ave ro, wa ke wa mrẹ no Okpan mi ni. Because you tap your ọmọ, ka ye. Ete ye nya kuja. Odẹ nene kọ be wene, odẹ ro ghwọrakpọ nene kọ be wene. Wọ jọ dọ da fe, odẹ na e ji se we, wọ da jọ vwẹ egbere, odẹ na e ji se we. Wọ da jẹ gan, odẹ na e ji se we, wọ da jọ kpọ miọvwọn, odẹ na e ji se we. Uwo ri kpọkpọ odẹ, odẹ ro ghwọrakpọ ọ be wene. Kidie na, ọsẹ ọkuna ọ gbighe na nu re. Yes, o, yes. Ẹgẹ ra gbẹ bẹn ọ bẹ wan. Ki o vwo muọghọ kẹ ọsẹ ọko na. Ọtata nu wo wi tribute vwọ kẹ na. Ọghọ gu ẹdia. Yes, sir. Ẹro wọ sẹ na nẹ unu wẹ. Yes, sir. Wọ suọ nẹ unu wẹ ni. Oh, yeah. Usu wẹ mudia kẹ wẹ. Ene nu wọ ra. Yeah, ọrẹ lẹ mudia kẹ wẹ. E che yo. Yeah. Bẹtẹ wọ bọ ni ọ. Yeah. Me ta te nọ, hey. Robo mi yẹn. Ya, ya, wo pesa de re. Pesa ta o de. That's the junior Okparibo. Junior wa. Ọmọ kpọdọ gba nọ kpọdọ wa. Thank you. Watch out for our video. The tribute for Okparibo is already ongoing. The video is ongoing. I can assure you, very soon. Oh, yeah. Thank you. Thank you. Man, I'm happy to have you on set. There you go.